Jetzt haben wir uns getrennt. Also i hab mi von der Esther, i derf's heut sage, i hab mi von der Esther getrennt, i hab die Beziehung beendet, hab aber der Esther nie gesagt, warum. I bin ja au a sensibler Typ und wollt se net verletze. Wer jetzt lacht, der geht bitte gleich raus, gell? Nein, also ich bin ein sensibler Typ, ein empathischer Typ und wollte die Esther nicht verletzen. Ich kann es aber sagen, warum ich Schluss gemacht habe damals. Die Esther hat geraucht wie die Sau. Fürchterlich gepafft. Es hat mich wahnsinnig gemacht. Ich konnte es ihr nicht sagen und habe dann irgendwann die Trennung eingeleitet. Und jetzt sind wir viele Jahre in Bernhausen uns aus dem Weg gegangen, bis vor kurzem, da habe ich festkochende Kartoffeln gebraucht und bin im Real bei den festkochenden Kartoffeln gestanden. Und wenn Sie schon mal beim Real bei den festkochenden Kartoffeln waren, werden Sie es vielleicht gesehen haben, da ist es arg eng. Da kannst du nicht ausweichen, wie du willst. Das heißt, ich stehe bei den festkochenden Kartoffeln und die Esther auch. Und die Esther nutzt die Gelegenheit und sagt: „Wolfgang, jetzt sind mir so lang getrennt und i weiß bis heut net, warum.“ Und da musst ich Farbe bekenne. Ich hab es mit einem GOODsle versucht. Und bei diesem GOODsle vollführ ich leicht spastische Bewegungen. Es hat aber nichts mit der Esther zum do, sondern mit dem Originalinterpreten dieses Songs. Du rauchst mir Bude voll. Du miefst. Du rauchst mir Bude voll. Du miefst. Und es ist fies. Du sagst, ich käm dir grob vor. Du sagst, ich sei nicht lieb. Aber du rauchst mir Bude voll. Du miefst. Vielen Dank.